किसो लाइनमैन साहब की गैंग? अरे, हमने 2 साल से बिजली को बिल नी भरियो यार, अब कई होएगो? अरे बाप रे, समूह वाला साहब, अब कई होएगो? अरे छोरा, कई पागल होगो कई? मोटर क्यों बंद कर रियो? अरे दाई जी, म्हारो हाथ छोड़ो, कई मोटर बंद क्यों कर रियो? अरे पीछे देखो, लाइनमैन साहब की गैंग आ री, और 2 साल से अपन ने बिजली को बिल नी भरियो है। अरे बाप रे, तू सही कई रियो बेटा, सही में लाइनमैन साहब की गैंग आ गई। और इनंग देखी समूह वाला साहब आया किस्त का पैसा लेने। अरे बाप, किसो दाई जी, इनंग लाइनमैन साहब की गैंग आ गई। 2 साल से अपन ने बिजली को बिल नी भरियो और इनंग समूह वाला सर आ गया, 6 महीना से उनकी किस्त नी भरी अपन ने। अरे हाँ नाना, तू सही कई रियो, अपन तो दो आड़िंग से फंस गया यार। इनंग से लाइनमैन साहब आ गया और इनंग समूह वाला साहब आ गया। अबे कई करेंगा यार? ये रमेश पिता घीसीलाल किसका नाम है? रमेश पिता घीसीलाल म्हारा दाई जी को ही नाम है। क्यों, कई काम है तमे? क्या काम है? अरे 2 साल से तुम्हारे पिताजी ने बिजली का बिल नी भरा है और एक कनेक्शन पे दो मोटर चला रहे हो। ला दो बिजली के पैसे। बिजली का बिल का पैसा? साहब, कितना पैसा है? तुम्हारे बिजली के बिल के कितने रुपए हैं? तुम्हारे पेलेंटी सहित पूरे 55,000 रुपए हैं, लाओ करो जमा। कई साहब, 55,000 रुपया? साहब, इतना पैसा तो नी है अभी हमारे कने, 2-4 दिन में भर दांगा। क्या? 2-4 दिन में भर दोगे बिजली के बिल के पैसे? अरे साहब, इनकी बात को भरोसो मत करो, ये 2-4 दिन की केते केते 2-4 साल निकाल देगा पैसा भरवा में। अरे कई बात कर रहे हो तुम, तमे कसे मालूम कि 2-4 दिन की केते केते 2-4 साल निकाल देगा? म्हारे कसे मालूम? अरे साहब, तम तो आज ही आया पैसा मांगबा, पर मैं तो इनसे समूह का किस्ती का पैसा लेने 6 महीना से आ रियो हूँ। इनने म्हारे नी दिया पैसा, तो तमारे कहाँ से दे देगा 2-4 दिन में ही? अच्छा, ऐसी बात है। अरे साहब, ये 2-4 दिन की के रे नी पैसा भरबा की, 2-4 दिन की तो छोड़ो, ये 2-4 साल में तमारा पैसा नी भरेगा। म्हारी अगर बात मानो नी, तो इनकी मोटर डोरी भर ली जाओ यहाँ से। हाँ, बात तो तुम सही कह रहे हो। इन्होंने 2 साल से बिजली का बिल नहीं भरा और एक कनेक्शन पे दो मोटर चला रहे। अगर आज इन्होंने बिजली के बिल के पैसे नहीं दिए ना, इनके मोटर, डोरी और पाइप सब भर ली जाएंगे आज हम। अरे बाप रे। अरे बाप, किसो लाइनमैन साहब, तमसे के तो दी, 2-4 दिन में पैसा भर दांगा तमारा, मोटर डोरी मत हेड़ के लेके जाओ। क्या 2-4 दिन में बिजली के बिल के पैसे भर दोगे? अरे आज हम तुम्हारी एक भी बात नहीं मानेंगे। तुमने पूरे 2 साल से बिजली का बिल नहीं भरा है और बेईमानी से एक कनेक्शन में दो मोटर चला रहे हो। चलो, आज इनकी मोटर डोरी लेके चलेंगे। क्यों, अब कसी री? म्हारे तो तम बिना पैसा से बेवकूफ बना के भगा दो है। वो बाप तो आज पैसा ले जाएगो, नी तो तमारी मोटर डोरी हेड़ ली जाएगो। सुन अरुण, ऐसे नहीं भरेंगे ये बिल, खोल ले पाइप इसका। दाई जी, अब? अरे अबे कई बेटा, मैंने थारी बेरा के रकम चढ़ाने सरू नी, ये 55,000 रुपये बचा के रखे था। अबे कई करेंगे, देंगे पैसा इनके और कई करेंगे। ए दाई जी, गर्मी में ब्याव को? अरे था ब्याव अगले साल कर लेंगा, चल अबे। अरे साहब रुको, ई लो तमारा बिल का पूरा पैसा, 55,000 रुपया। म्हारी मोटर डोरी मत लेके जाओ। पूरे है 55,000 रुपए? हाँ साहब, पूरा ही पैसा आएगा। वाह यार, कितने झूठ बोलते हो। अभी तो तुम बोल रहे हो तुम्हारे पास पैसे नहीं है। वाह यार रमेश दा, मैं 6 महीना से तमारे कने किस्ती का पैसा लेने आयो, तमने म्हारे 1 रुपयो भी नी दियो। ये लाइनमैन साहब तमारी मोटर डोरी हेड़बा कई लग्या, तमने गट से पैसा दे दिया। पर कोई बात नी, ये पैसा म्हारा कने आएगा। कई समूह वाला सर, ये पैसा भी तमारा कने आएगा? मतलब चक्कर कई है? मतलब चक्कर क्या है? तो सुनो, मैं 6 महीने से तुम्हारे पास किस्ती के पैसे लेने आ रहा हूँ और तुम मुझे बेवकूफ बना के भगा देते हो। तो हमने फिर दिमाग लगाया, हमने नकली लाइनमैन बनाकर तुम्हें जाल में फंसाया और हमारे पैसे निकलाए। अब सुनो, तुमने 40,000 रुपए का समूह लिया था, हमने पेलेंटी सहित तुमसे 55,000 रुपए भरवा लिए। अब तुमसे बने जो कर लो। अरे बाप रे, हमारा साथ धोखाधड़ी। अरे सर, हम पुलिस थाना जाके तमारे पे धोखाधड़ी को केस लगाएंगा। अरे हाँ, लगवा देना। जो लाइनमैन साहब बन के आए ना, वो पुलिस वाले ही हैं। अरे साहब, कई के रे है? अरे हाँ, वो सही बोल रहे हैं। बैंक वालों ने हमें पार्ट टाइम जॉब पे रखा है, जो समूह किस्त नहीं भरते ना, उनके पैसे उगाने के लिए। चलो। अरे दाई जी, ये समूह वालो सर तो बहुत चालू उठ्यो, आखिरकार किस्त का पैसा ले ही गयो। वो मांडो भी नी होएगो अबे।